Hallo Rosemarie. Hallo. Schön, dass du wieder da bist. Ja. Heute haben wir ein neues Thema, gell? Was haben wir denn heute? Heute haben wir über Säck schwätze mol. So, als Erstes. Über alte Sache. Ja. Über alte Säck. Ja. Schwätze mer über alte Säck. Gut, also da haben wir ja jetzt Fruchtsäck, richtig? Fruchtsäck und Mehlsäck sind das einmal gewesen. Und die sind von deinen Schwiegerleuten, steht drauf? Und die sind von meinen Schwiegerleuten noch. Heinrich Held, ja. Ottmarsheim. Die sind auch schon. Ja, sind aber auch alt. Ausbessert, nicht? Und ja, sind auch, früher hat man noch immer, vor der Ernte hat man immer Säck geflickt. Da ist man in Scheuren eingesessen und hat Säck geflickt. Die da sind so mit der Maschine noch, hat man da Fleck drauf gemacht. Aha. Aber sonst hat man es auch von Hand genäht. Die sind sauber geflickt. Wie geht das? Muss man da, das ist jetzt mit der Maschine geflickt. Und die andere, die hat man auch von Hand geflickt. Kommt ein Flicken drunter? Da zum Beispiel, da ist no no a Loch. Da ist ein Loch. Und da hat man noch einen Fleck drunter gemacht und hat es noch. Lass mal innen sehen. Aha. So hat man noch Säck geflickt und hat es eingeschlagen. Also schön eingeschlagen, dass es nicht ausfranst. Eingeschlagen und genäht, ja, dass es nicht ausgefranst ist. Und innen das Loch hat man quasi dagegen gestülpt und auch rumgenäht. Ja. So hat man Säck geflickt früher. Das sind halt so Geschäfte gewesen. Da ist von Hand. Ja. Da kann man sehen, wie es von Hand geht. Ja. Außenrum noch genäht. Und dann hat man eben noch mal ein bisschen nachbessert. Ja. Mit der Maschine geht es halt doch, hat es gut gehoben, gell? Ja. Ja. So ist das halt gewesen früher. Da hat mer no die Sache gmacht. Oder das da, das ist ja so ein alter Ebbierensack gewesen. An die hat man nicht mehr sich so na getraut zum Flicken. Das hat sich jetzt net gelohnt. Die waren auch günstiger, oder? Ha ja, die sind billige. Da hat man die Steckebbiere drin gekauft und, ja, dann hat man es nachher, wenn man Ebbiere rausgetan hat, hat man es in die Säck gefüllt. Gut. Aber die sind bald hinüber, einmal. Ja. Ja. Also, wenn ich euch von alte Säck schwätze höre, da habe ich auch noch einen gefunden. Das ist ein alter Hengstenberg-Sack. Ein Gurkensäckle. Da sind ja noch Gurken, Gurkensäckle, ja, reingepackt worden früher. Früher hat man sie in die Hengstenberg-Säcke, da hat man immer Säck füllen müssen. Da steht. Also ist bloß Hengstenberg drauf gestanden. Ja. Aber da hat man noch halt noch auch ein paar bhalte, wo man es noch in die Kisten füllen hat müssen. Ja, das ist auch gutes Material. Ja, und sie sind auch angenehmer gewesen, nicht so groß, die Säcke. Dann sind sie nicht so schwer, wenn man so rumlupfen muss. Ja, und die hat man noch auch später als Ebbiere-Säck genommen und so. Super. Die, wo man noch da behalten hat, wo man nicht mehr abgeben hat müssen. Ja. Ja, vielen Dank. Das war interessant wieder. Ja. Tschüss. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes geboten.